Ceerno Alasan Sanka Jallo, on jaaraama koy. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ko min Jallo Mamadou Mukhtar, Jallo mo Bappa Jaamin. Mi ara ɗoo mi hiwroo on, on fof mon, onon musiɓɓe an, ɓe mi wonndi maa mi wonndata ka direct ɗoo. E kala mon kadi, haray hino salminaa, no miɗo lanndoo, so tawi wonii on tigi no e jam, yo Alla waɗu hara on fof mon hiɗon e jam. Aamiin yaa Rabbi. Yo Alla on ɓeydan en kadi moƴƴereeji ɗin. Yo ittu ka o mari ton, o moƴƴinana en. En torike mo kanko Geno Wawɗo jogiiɗo on. Ceerno Korka. Haray on fow mon hiɗon hiwra, hiɗon jarna, hiɗon weltana Muraad Heseeru. Ko adii kon fow tawo en wi'ay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ceerno Umar Jallo, haray en toniri yarlagol yaafo mayde kanko Tumba Jakite. Haray en humpitike wondema Tumba Jakite e ala jemma weetugol altenen on, militeer ɓe maa ɗum wi'en force spéciale Mamadi Doumbouya on. Ɓe Mamadi Doumbouya inni wondema ɓe waɗay sale boulot on. Mese Bari Mamu. Haray ko ɓen ɗon woni ko yehi kabuleeɓe wonɓe kidnapde yimɓe ɓen. Ko ɓen ɗon woni ko yehi ka prison Koya, ɓe nangi Tumba Jakite, ɓe piyi mo haa e daande mayde. Wayri ɓe piyi mo haa e daande mayde, tawi jooni heddike maygol makko ngol, ɓe meloti mo, ɓe watti mo ɗon e otowal, ɓe naɓi mo ka kan Samori. O laati fure ka kan Samori, ɗum ko e ala on ka weetugol tenen on. Ɓe jogii mo ɗon, kan won ɗum woni fure makko on, ɓe jogii mo ɗon e tenen on. E ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko heɓa renseignement on kon, e nder jemma tenen on argol e talaata on, ɓe ƴetti fure makko on, ɓe naɓi ɗum ka morgue Ignace Deen. Ko ɗum ɗoo ɓuri yaltude. Wonuɓe men e humpitude ɓen, ko ɗum ɗoo woni ko ɓe ɓuri men e humpitude. Woɓɓe ɓen non, ko heɓi résultat on, ko e talaata on, weetugol alarba on, woni kamɓe ko ɓe heɓi résultat on. Kono menen, men heɓuno résultat on gilande ma e tenen. Kiikiiɗe, hari men anndi, kanko Tumba Jakite, ɓe warii mo, himo ka kan Samori Ture, maa ɗum hara ɓe naɓiino mo, ka ɓe faalaa mo naɓirde ɗon. Kono ko wonata tenen on kiikiiɗe, hari o waranooma. Ko ɗum woni ko e ala on weetugol e tenen on woni ko o wara. Ñande 22 mois de mars 2026. Haray wonaa wastay woni haray min Jallo Mamadou Mukhtar Jallo mo Bappa Jaamin, wastay woni haray miɗo bambani Tumba Jakite, maa miɗo bambani kanko Sadiba Kulibali, maa miɗo bambani, colonel, général Célestin, maamiiɗo Bamba ni, colonel PV, wonaa fii ɗun. Ko fii ko woni kon feƴƴude ka nder leydi men, no woni e yawtirde non ka nder leydi men, Lagine Konakiri, wonaa ko labaa, musiɓɓe tedduɓe. Si tawi wonii e nder leydi, si tawi wonii goɗɗo wonaa yo yi'u neɗɗo kelɗuɗo, si yehii haa a ƴettii goɗɗo a naadii mo kaso, façon sonja on fow o heɓii haa heddanike mo lebbi nayi e feccere, on neɗɗo ɗon a haanaa mo hendaade waraa. Fii tun, an hiɗa anndi on ɗon neɗɗo ko neɗɗo darjuɗo, ko neɗɗo suusuɗo, ko neɗɗo wakkiliiɗo, ko neɗɗo kadi mo jamaa on yiɗi. Monsieur Tumba Jakite, wonaa was tawi woni haray jamaa on no weltanii Tumba Jakite ɓuri hedditiiɓe ɓen. On jaaraama, monsieur Alpha Amadou, kañum ma e monsieur Boubacar. On hiwraama ton. Wayri en fow hiɗen anndi ko feƴƴi kon 28 septembre 2009. Kono après yewtugol maɓɓe ka nder justice, en tanƴinino Tumba Jakite ko yewti ɗon kon ko ɓuri ɗuuɗude kon wonaa o coupable. Piiji buy himo mari goonga e mun, hay tawi woni ɓay tagaaɗo heɓataa fow goonga. Kono addi hari nun, hari addi ɓeydugol doole fii justice Lagine on, hari justice Lagine on ɓeydike doole, Lagine kadi hari ɓeydike e innde sabande mo makko kanko Tumba Jakite no feƴƴiri non ñaawoore nden ɗon. Kono ko ɗum woni ɓe towni Lagine toowi innde mum nden dow e non nde Tumba Jakite hedde ko towunoo kon fof kala, kala anndunooɗo Tumba Jakite wayri humpitoto no wariraa ni ko assassinat, ko ɓe assassine mo, ɓe tortiri mo haa o maayi. Kala humpitiiɓe ɗum ɗon ɓe kadi ɓe fof maɓɓe ko hutagol leydi men ndin ɓe waɗata, ɓe hutoo justice men on, ɓe hutoo laamu wonngu ngun fewndo o wattu ɗo, ɗum woni o trahison Mamadi Doumbouya ɗo. Haray tigi tigi on min mi waawataa deƴƴude e hoore nduu muraadu ɗoo. Monsieur Boubacar Ba, on njaaraama. Haray min mi waawataa deƴƴude e ɗum ɗoo, wonaa min tun kadi, ko enen fof en haanaa deƴƴugol e ɗum ɗoo. Sabandema, Mamadi Doumbouya en wa'i, waɗirii en was tawi wonii jooni en wonii gertooɗe. Hanki miɗo yewtida e musiɗɗo men goo. O wi'i, "Koto Muttaaru, kori ɓee ɗoo ɓe jogorii en wa gertooɗe." Hibbangol en ko hoccen, ka hocceten ɗon, ɓe ara ɓe ƴetta ɓurngal kelɗude ngal, ɓe naɓa. Heɗitiiɗe ɗen fof hilnoo ñaamugol ɗon, maa ɗum ɗe haawoo seeɗa, ɗe deƴƴa. Naɓaangal ngal hirsoyee ñaamee, ñande ɓe faala woo kadi ɓe arana gonngal kadi, ko ɗon woni ko ɗumanɗen. En humpitike kadi woodi goɗɗo goo kadi mo ɓe wari hanki kiikiiɗe. Militaire jo goo kadi, mi anndaa ko général jo, e so tawi ko colonel jo, on ɗon kañum kadi waraama hanki kiikiiɗe. Hara wonaa kanko, Sadib, oɗo, honno wiyetee, Tumba Jakite. Goɗɗo waraama hanki kadi kiikiiɗe. Ko ɗum holli ɓee ɗoo, kamɓe haaji maɓɓe alaa e ko wonɗen e wullude, maa haaji maɓɓe alaa e ko wonɗen e yurminde, parce que ko yimɓe criminel ɓe ari jooɗii e hoore leydi men ndin. Musiɓɓe tedduɓe. Jooni non, ko honɗum waawata ittande en ɗum ɗoo? Ko ɗum haanuɗen yewtude, ko honɗum waawata en ittande ɗum ɗoo? Ko waawata en ittande ɗum ɗoo woo, ko so tawi wonii en jonnindirii juuɗe, en tamondirii, en foppu men, en immike, yaltaama ka yaasi, manifestation massive waɗaama fii dégagegol Mamadi Doumbouya e gouvernement makko modi on. Mamadi Doumbouya wi'i wondema kanko ko colonel sale boulot, ɗum ko fewndo wonno colonel, adii ɓe ƴettude ɓe waɗa mo général de tueurs, général warooɓe. Lorsque Mamadi Doumbouya était colonel, il avait dit, lui, il va faire le sale boulot. Cela veut dire, il était devenu un colonel sale boulot. C'est avec son colonel sale boulot, c'est là ils ont gradé, ils ont donné lui plus de grades pour lui faire un général sale boulot. Mamadi Doumbouya, c'est quelqu'un qui est mal Doumbouya. Maladie Doumbouya. Maladie Doumbouya. C'est pas Mamadi, c'est maladie. C'est-à-dire, c'est un malade. Quelqu'un que son cerveau ne travaille pas bien. Il est malade mentalement. Son cerveau ne travaille pas bien. C'est pour cela on lui dit maladie Doumbouya. Il n'est plus Mamadi Doumbouya. E nder aduna on fow, dans le monde entier, où vous avez vu comme le magouille qui est en train de passer chez nous. Aujourd'hui, la sœur de Mamadi Doumbouya, Aïssa, il y a des autres femmes qui sont en train d'aller avec de l'eau, laver le pied de Aïssa et boire cette eau. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Il y a des autres qui sont en train de partir laver le pied de Aïssa, boire cette eau. Ses enfants, ses petits frères, petits sœurs, grands frères, petits frères, leur maman, ils sont tous devenus des businesseurs. Ceux qui font des business. Ils ont tout l'argent de la Guinée aujourd'hui. C'est eux qui commandent. C'est eux qui prennent tout ce qu'ils veulent. Aujourd'hui, ils sont en train de nous dire, il n'y a pas d'effectif, seulement il y a liquide. Crise de liquidité ou bien crise d'effectif. L'argent que la Guinée a eu, tout le gouvernement de Doumbouya, ils sont en train de prendre cet argent, chacun comme ils veulent. Ousmane Gaoual, Bah Oury, Foni, comment dirais-je, Amara Camara, Mamadi Doumbouya en personne, ses familles. On ne peut pas compter. Boubacar Sidiki Camara, le plus vilain de tous les vilains de la Guinée-Conakry. Sidiki Camara, un homme innocent. Monsieur Mamadi Doumbouya est devenu le premier criminel de l'Afrique actuellement. Il n'y a pas un gouvernement criminel maudit plus que le gouvernement criminel maudit de Maladie Doumbouya. Maladie Doumbouya, il a donné autorisation de tuer Toumba Diakité. Donc, aujourd'hui, là où nous sommes, la Guinée a des problèmes total. Tout ce qui va nous aider, c'est pour mobiliser, se lever, dire non à Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya doit partir. On doit unir pour chasser le gouvernement maudit, maldat, karman. C'est ce qu'ils ont. Haray si tawi woni hiɗen faala hettude leydi men ndin, en maraa hay gooto parti mo haanuɗen bambande fewndo o wattu ɗo ɓuri parti UFDG on. Dembela, Bembela Diallo, Bembela Diallo, on jaaraama. Haray e Ibrahima Diallo, onon kadi on hiwraama ton, Monsieur Ibrahima Diallo. Si tawii hiɗen faalaa hettugol Lagine Konakiri, leydi ndin wona leydi ndi tawata en fof men en waaway wuurde e leydi ndin, waawen heɓude nafa ko woni kon ka leydi men, en accay muumaa suukaa mo jogiɗen on, en ittay mo e hoore men. Hiɗon anndi ko honɗun goɗɗo hulanta, ko si tawi wonii a daɗay. Mi sikki enen ɗo fof hiɗen wootini e wuuri seeɗa e maaya e poomaa. Ko miijiɗen ko honno tawiroyten Alla. Kono si en maayay ɗun ɗon, en waɗanaa ɗun ɗon, eɗen felliti ko pellet wano anndirɗen non hiɗen wuuri, hiɗen wuuri, ko non kadi hooloriɗen, annduɗen, fellitiɗen en maayay. Ɗon on ko ɗun woni hedde ɗon on, ɗun ɗon en hulaa ɗun ɗon. Jooni mi sikki ɗon en faamondirii ɗon. Awa jooni non, ko honɗun woni ko mi faalaa innude on kon? Ko mi faalaa on wi'ude kon? Fewndo hannde ka fewndiɗen ɗoo. Leydi men ndin Lagine Konakiri. Leydi men ndin Lagine Konakiri. En waawataa hettude leydi ndin e hoore neeru neeru e juuɗe ɓee ɗoo. Ko piiji ɗiɗi woni ton, piiji ɗiɗi. Go'o, immoɗen, daroɗen, dankarannoɗen, jamaa on yaafoo hoore mun, yalta manifesta, lanndoo départ Mamadi Doumbouya, jogiiɓe moyen ɓen supporta manifestanɓe ɓen, wallitooɓe no ɓe wuurira haa ɓe waawa raɗaade banndiiru ndun, hawtondira mun, wona ko jamaa Lagine on fof woni ko raɗi Mamadi Doumbouya. Démocratie on ɗon o jooɗoto, o laaɓa pos, parce que haray ɗon ko jamaa on fof yalti wi'i faalaaka Mamadi Doumbouya, sabande ma Mamadi Doumbouya ko golle maɓɓe ɗen fewndo ɗoo ko crimineliyaagal, wargol yimɓe, bonnangol yimɓe ɓen, kala ko taataara hino moƴƴi. Si tawi wonii en ndaari, no ɓe henndortoo nii, wano no ɓe henndori nii Sadiba Coulibaly e Célestin ɗoo e Pivi e Toumba Diakité, ɗun ɗoo yonanii en waaju. Wonndema ɓee ɗoo ɓe yurmataake hay e gooto, haaju maɓɓe alaa e goɗɗo. Haaju maɓɓe ko woni ko e hoore maɓɓe, kamɓe ko honno ɓe jooɗorta e hoore men, ɓe dirija en, ɓe hulɓina en, fii wota en suusu dartaade boneeji ɗi ɓe woni e waɗde ɗin e hoore men. Ɗun ɗon non, si en jaɓii ɗun ɗon, haray moƴƴanaali en. Mi inni ko piiji ɗiɗi waawata en yaltinde e oo sonjaa ɗoo. Go'o, jamaa Lagine on fof wona ini. Si innaama non fof, ko fii heɓugol au moins 60% on, haray fof woni, maa ɗun 55%, maa 52%. Gila nde makka feƴƴi 50% on ɗon, haray hannde kadi ɗun hiɗe waawi de majorité on faalaaka nguu laamu ɗoo. Ko ko yi'oton hiɓe jogii ɗoo sarde kombaaje, ɓe jogii ɗoo ɗen ko ɓe hulɓinira yimɓe. Si jamaa on fof yalti hara ko Konakiri à 52%, ko ɓuri jamaa ko woni kon Konakiri si yalti, ɓe heɓataa ka ɓe rewna hay masinji maɓɓe ɗin. Ɓe suusataa waɗde yimɓe ɓen hay huunde. Kono si tawi woni ko ko woni feƴƴude kon Lagine, wayri mo wowlaali goonga tun, o wowlay fenaande. Lagine si innaama manifestation, ko menen fulɓe ɓen tun woni yaltude. Onon heɗitiiɓe ɓen fof, ko haaju mon alaa yaltugol ka yaasi. Si on dit manifestons, nous les Guinéens, c'est seulement nous les Peuls qui sort. Vous, vous restez tranquille. Et pourtant, Cellou Dalein Diallo aujourd'hui est en train de souffrir parce qu'il a aimé Lansana Conté. Il a travaillé avec Lansana Conté. Il a tout fait pour Lansana Conté, pour avoir la confiance avec Lansana Conté, pour avoir essayé comment la démocratie va marcher. Cellou Dalein Diallo, il est le premier ministre, premier, je n'ai pas dit premier ministre, hein, premier dans tous les ministres de la Guinée-Conakry, il était le premier qui a dit à Lansana Conté, il faut laisser les gens manifester. Parce que si les gens manifestent, c'est là on peut savoir si on a des amis ou bien si on a des ennemis. Quand les gens s'imposent dans un gouvernement, c'est là, normalement, c'est là le gouvernement doit savoir qui sont des gens qui veulent le pays ou bien qui ne veulent pas. Parce que les gens qui manifestent pour dire que nous, on veut la démocratie, c'est des gens qui n'ont pas contre le gouvernement. C'est des gens qui veulent le changement. Ce n'est pas parce que tu as manifesté contre le gouvernement que tu es contre le gouvernement. Non, peut-être tu as manifesté pour contre les idées. Les idées que le gouvernement est en train de faire, toi, tu n'es pas d'accord avec. Là, tu manifestes pour montrer que tu n'es pas satisfait. Ça, c'est normal. Mais vous qui dites que on ne doit pas manifester, donc si on ne manifeste pas, deuxième point, le deuxième chose, parce que j'avais dit qu'il y a deux choses. Premièrement, le bras droit pour tout le monde, pour que tout le monde va avoir son participation, c'est pour enlever, c'est pour sortir, pour faire la manifestation. C'est ça le premier bras droit. Ça, c'est le premier chose qui est plus bon. Parce que si ce n'est pas ça, c'est la guerre qui va venir. La guerre. Le deux là, Mamadi Doumbouya ne peut pas le stopper. Premièrement, manifestation à tout le monde. C'est ce qui est bon pour nous tous les Guinéens. Ça, ça va nous arranger et ça va faire plus rapide si c'est la guerre. Si les gens manifestent, c'est le plus bon pour nous tous. Parce que si les gens ne manifestent pas, après il y aura la guerre. Mais la guerre, c'est très mauvais pour nous. On ne le souhaite pas. Mais si ça continue de tuerie, ça continue kidnapping, ça continue des assassinats, c'est obligatoire pour faire la guerre. C'est obligatoire. Vous avez tous entendu maintenant CNRD, comme il veut manipuler les gens. Depuis hier, ils ont dit qu'il y aura 68 partis qui vont participer pour les élections communales. Mais le GMD, il ne participera pas. Cela veut dire que le CNRD ne participe pas pour le communal. C'est parce que, comme ils ont vu les gens, ils ont manifesté, comment ils ont tué Toumba Diakité. C'est pour cela qu'ils sont en train de jouer cette carte en disant qu'ils ne vont pas se présenter. C'est des mensonges. C'est pas la vérité. Ils vont se présenter. Mais comme en ce moment, tout le monde est en train de parler pour Toumba Diakité, ils ont tué Toumba Diakité, ils ont assassiné, ils ont torturé. Maintenant, ils ont lancé cette balle pour voir si les gens ils vont jouer le balle là, pour laisser parler de Toumba Diakité. Vous êtes des innocents. Nous, on va parler. Et on demande toutes les familles de Toumba Diakité condoléances. J'ai vu son père, un colonel, ancien colonel. Je demande à toutes les familles de Toumba Diakité, le proche, sa maman, son père, sa sœur, avec ses grands frères. J'ai vu aussi son grand frère. Je demande condoléances à tous les villages là où il est né, là où il est né, le parent de Toumba Diakité, parce que Toumba Diakité, il est né à Conakry. Mais ses parents, ils sont nés à Haute-Guinée. C'est des Peuls Wassolonais. On a bien compris hier, c'est des Peuls Wassolon. Donc, que Dieu lui donne de paradis. Amin. Je vais demander à tous les gens qui ont eu de mal envers Toumba Diakité de lui pardonner. La manière que le gouvernement CNRD, ils ont torturé Toumba Diakité, tué, ça suffit, on doit pardonner tout ce qu'il a fait, on doit lui pardonner. C'est ce que moi je demande à tout le monde. C'est Diallo Mamadou Mokhtar, Diallo mo Bappan Diamiou. Donc, s'il y a quelqu'un qui veut parler, donc vous êtes invité. Donc, celui qui se présente, donc on va essayer de lui prendre. Aujourd'hui, c'est le 26 mars 2026. 26 mars 2026. Ça fait 4 jours aujourd'hui depuis qu'ils ont tué Toumba Diakité. Ils ont tué le 22. 22, 23, 24, 25, 26. Ça fait 4 jours aujourd'hui depuis qu'ils ont tué Toumba Diakité. Jusqu'à maintenant, ils n'ont pas accepté de parler ça officiellement. La manière qu'ils ont torturé, jamais ils vont dire que c'est eux qui ont torturé lui jusqu'à la mort. Torturé jusqu'à la mort. Donc, haray enen kadi préparoɗen. Si en préparaaki fii dandugol hoore men, kamɓe hiɓe préparaade fii gaynugol fii men. On nanii ko ɓe haaci kon hecci hanki. Ɓe wi'i wondema wo terroriste naati Lagine. Terroriste ɓe ɓen naatiri Kankan, ɗum woni Haute-Guinée. Ɓe nangi e maɓɓe 11, no heddii e nder 35 on, maa 37, haray ɓe nangi 11, heddiiɓe ɓen naati ka nder leydi. Donc, ɓen ɗon ko haanaa ɓe ɗaɓɓiteede. Jooni non, bata ko ɓe itti kon ka camp Alpha Yaya, ɓe naɓi ɓe ka frontière hakkunde Guinée e Libéria e Sierra Leone to, fii waawgol yaltingol ɓe ka nder camp Alpha Yaya, faamintina kamɓe e Libéria problème no hakkunde maɓɓe, maa kamɓe e Sierra Leone problème no hakkunde maɓɓe. Hara enen faamɓe ɓen hiɗen anndi ko penaale ñabbaaɗe ɓe woni wolde ɗon, ko manipulation. Ko fii tun no ɓe yaltinira bata on nder ton. Hiɓe anndiri wano ɓe anndiri non, ɓe wuuri seeɗa, ɓe maayay poomaa ɓe waawataa dartaade Libéria. Ɓe waawataa dartaade kadi Sierra Leone. Parce que leydi waɗndi hare e leydi ndi meeɗaa waɗde hare, ɓen si ɓe ukkondirii, mo meeɗaa waɗde hare on o wattataa sifa ɗum. Ɗum ko non ko naturel. Parce que oɗa kañum no suusi, ɓuri oɗa mo meeɗaa waɗde on. Piiraaɗo serta on nanndaa e mo meeɗaa ka piireede on. Haray ko wakkiliɗen woo, ko wakkiliɗen hino fanɗi. Ɓee ɗoo bataaɓe ɓen, ɓe ittaaɓe ka camp Alpha Yaya naɓa ka foore, ka frontière, fokkintinaa jooni naɓegol Kankan to, hay gooto maɓɓe artataa Conakry. Parce que jooni kala iwɗo iwanɗo ton hoore mum arti Conakry, ko wi'etee on tigi o waɗii sifa ko Sadiba Coulibaly waɗnoo kon. On tigi arti waynaaki, hara le on tigi no anndi, kanko himo mari droit artugol ka makko. Kono jooni hay gooto suusataa hoodde ka mum. Sinaa ɓe jonnu on tigi autorisation. Jooni non hay gooto ɓe jaɓataa jonde autorisation, parce que ko ɓe ittiri ɓe ton ko fii wata ɓe wonu Conakry. Parce que ko ɓen ɗon woni ko Mamadi Doumbouya ɓurnoo ɗen ƴaade e nder Lagine. Jooni ɓe ittaama Conakry ka wonnoo ɗen ƴaade ɗon. Kono o annday waroowo mo on, nanngoowo mo, jogoo mo, ɗeɗɗa mo haa taƴa daande nden on. On ɗon hiɓe wondi ka nder camp ton. On ɗon ɓe sertata. Si football, si ballon organisaama, Coupe du Monde si organisaama, équipe gañotooɗo coupe on, o piyataake. Hay so o piyaama, o piyitay. Kono kanko on, o wonataa élimineteeɗo haa o hendoo coupe on. Ɗum ko non wayi. Mamadi Doumbouya, a waawataa warde waroowo ma on. A waawataa warde ittoowo ma on ka laamu. On a waawataa mo warde. A waawataa kadi éliminude parti gañotooɗo partiiji hedditiiɗi ɗin o. Ɗum ko non, ɗum ɗon ko golle Alla non, wonaa golle ma. Ittoowo ma on ko golle Alla non, ko Alla on anndi ko hombo ittay ma, an a anndataa on. Seul le Dieu qui peut savoir qui va t'enlever toi, Mamadi Doumbouya. Ou bien quand est-ce que tu vas mourir? Ça, c'est le Dieu seul qui connaît. Moi-même, quand je vais mourir, c'est Dieu seul qui connaît. Tout ce qui va m'arriver, tout ce qui va me faire, c'est comme Toumba Diakité avait dit, tout ce qui va lui arriver, il sait que c'est son destin. Donc, voilà ce que j'avais voulu parler aujourd'hui. Et la Guinée doit être unie. Si en immaaki dariɗen, tamondirɗen, wallindirɗen, manifestuɗen fii raɗagol ɓee ɗoo bandiiɓe, haray moƴƴanaali en. Onon non commerçantɓe ɓen, men nanii fewndo ɓe waɗde négociation e mon, wo fii yo on wallito jonnon ɓe mbuuɗi, fii yo ɓe waaw heɓude ko ɓe yoɓa yimɓe ɓen. Ɓe yeetike kadi laamu, ɓe yeetike kadi yimɓe ɓen, e professeurɓe ɓen, kañum e ɗuuɗuɓe wonɓe gollande laamu ngun, no waawi wonde ɗoo lebbi tati si feƴƴii ɗoo, haray ɓe waawataa yoɓude laamu ngun. Haray ɓe waawataa yoɓude jannooɓe lekkol, maa ɗum wonɓe ka laptaaneeji, maa ɗum directeurɓe woɓɓe. Ko ɗum ɗon ɓe wowlii hanki. Donc haray ɗum ɗon fof ko menace, ko menacugol on. Hannde, hannde si en yalti, en manifesti, en ittii ɓe, janngo, janngo aroowo jooɗoo ɗon on taway mbuuɗi heɓoto, parce que eɗen jogii leydi jogiindi ka jawle naatirta. Ɗe mari sabu ka mbuuɗi naatirta. Menen, wallee men tun haa Mamadi Doumbouya potto. Criminel de criminel. Ko ɗum ɗon menen woni ko men tori on. Hiɗon hiwra ton, hiɗon salmina, hiɗon jarna doole doole. Yo Allah on ittan en ɓee ɗoo dundarankeeɓe e hoore men, en torike Allah on, en fattike mo barki no waawiri no jogori. Yo Allah ɓantu fii men haa abadan labaati. Ko musiɗɗo mon, neene gooto mon, onon arɓe ɗoo heɗii lan ɓen fop, e heɗoytooɓe lan, e wonɓe partaasude ɓen, on fop mon hiɗon hiwra, hiɗon weltana, hiɗon jarna. E mi salmini on, mi jarni on fota fota ko wonaa seeɗa. Yo Allah ɓantu fii men haa abadan labaati. Amin. Haray ko ɗum en si ɓuroyi ɗoo seeɗa nani. Mi artoya e mon si Allaahu newni jaɓi. No gasa hannde kiikiiɗe maa ɗum janngo bimbi. Yo Allaahu yurme yaafo ma, Toumba Diakité, naada ma aljanna. Haray onon musiɓɓe amen Wasolonɓe, on fof mon on toraama yarlagol, jamaa Lagine on fof toraama yarlagol. Yimɓe annduɓe mo ɓen fof e nder aduna on, haa hewti o jiwo mo Niger, mi yii himo wulla ɗoo, himo waɗa mo lanndo condoléance, e enen Gineyɓe ɓen fof haray kanko kadi lanndike mo condoléance. Haray, si naa mi fayi ko wisu maa ko honno, haray condoléances à tous les familles de Toumba Diakité. Je vous remercie. 26 mars 2026. Diallo mo Bappan Diamiou.